بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къахетамча АллахӀа вӀашагӀкхетар, вӀаши бӀаргагур Дала ший беркате долда вай. Сайре дика хийла шун, мехкахой, эфире я «Дина лерхӀамаш» яха передача. Таханара передача АллахӀа къахетамца цхьан даькъе хургва вай. ХӀана аьлча, тӀехьарча заман чухь бусалба наха хьаотташ дола хаттараш да, цох дукхагӀа хилар бахьан долаш. Дала аьннадале, Даьла къахетамца оаш хьадайта хаттараш укх тӀа передача хаттарга хьежжа оаха белгалдоахаргда. Тахана студе вецка хьоашалгӀа ва вай Назарни маьждига имама наиб Цоров Исмаил. Исмаил, сайре дика хийла. Шун хьо сайре. Ва хьавар, Исмаил, Дала маьл долда, Ӏа бена никъ Дала ший беркате болба. Исмаил, хьалхардарга хьадайта хаттар да: хӀанз саго саг ваьлча, Исмаил, даьца-наьнаца боваьнна дезалхо Ӏоховш. ТӀаккха хӀанз цхьабараш хетар, дезалхо боваьнна Ӏохайча, цу ший даьга-наьнага ца хьежа мишта ю, цо боваьннав яхаш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Саг боваьннавар аьнна, воккха вар аьнна, къавеннавар аьнна, даь-наьна воӀ хилар дӀавалац из. Е даь-наьна йоӀ хилар дӀаялац из. Из воӀ дӀабоваьнна, дӀаараваьнна, дӀавахавар аьнна, йоӀ маьре яхай аьнна, даь-наьна хьакъ дӀадалац царна тӀера. Даь-наьна, цу даь дезалхо из мел волча хана, из да-нана дийна мел долча хана, е из ше, цун дезалхо дийна волча хана, даь-наьна хьакъ лораде деза цо. ТӀаккха даь-наьна хьакъ вай дукхаза белгалдаьхад, дукха хьоахадаьд, дийца дийцад. Со боваьннав, со царна дӀадала дезача хьакъах кӀалхарваьннав яхар бакъ дац. Цхьан саго Пайхамарга хаьттача, عليه الصلاة والسلام, хьажцӀа йига, сай да-нана хьажцӀа дигад, царна тӀера хьажол даьд, кхаьба кхаьбаб, цӀена баьб, лела баьб, массадола хӀама саго де йиш мел йола хӀама дӀа а хаьтта, цу сай даь-наьна хьакъ дӀаденна ваьннавий со, аьнна, цо хаьттача, Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: моцал хьа а еча, из да-нана моцал кӀалдисача, хьай дегӀа тӀа дулх хьа а доахаш, Ӏа царна дулх дуа даьчул тӀехьагӀа, уж моцал кӀалхарбоахаш, тӀаккха а цу нанас цхьа бийса хьо бахьан долаш ура йоае йола цхьа бийсан бекхам баь варгвацар хьо, аьннад. ТӀаккха цудухьа воккха вар аьнна, ший дезал бовбеннабар аьнна, боваьннавар аьнна, даь-наьна хьакъах кӀалхарвалац из. ДӀаараваьлча, боваьнна дӀавахача кхы а чӀоагӀа хьажа веза ший даь-наьнага. Даьла деннача отташ, цар хьал мишта да хьожаш, фу эшаш ваьннав оалаш, мала эшаш ваьннав оалаш, иштта лелабе беза да-нана, хӀана аьлча иштта кхеваьв из. Боваьнна дӀавоагӀаргвий ер, кӀалхарвоагӀаргвий яхаш кхеваьв из. Кхеваьв из. Дас-нанас кхеваьв, вахийта гӀерташ. Хьо даггара хьежача, цу даьга-наьнага баллас мара лела беза яхаш лелабу Ӏа. Цар хьо вахийта гӀерташ ма лелавий. Баллас мара хьажа веза яхаш лелабу Ӏа, геттара хьожаш волча тӀехьа. Ма бовбалар яхаш мишта лелабу, кӀезига нах ба иштта лелабераш. Цудухьа кӀалхарвалац даь-наьна хьакъ боваьннавар. Дика да, Исмаил, Даьла раьза хилва хьона, чӀоагӀа хоза белгалдаьккхар аз хаттар. Исмаил, дӀахо вайга хьадайта хаттар да: хӀанз юртаца мискача наха, Исмаил, хӀанз Ӏаьдала кӀезига цхьацца хьожаде хӀама лу-кх, цу мискача наха гӀо-новкъост хургдолаш. ТӀаккха хӀанз из хӀама дӀадекъаш вола саго цу мискача нахага, цу къеча нахага из хӀама дӀа ца кхачийтар мишта доагӀар, шийна бовзача наха из хӀама дӀа а телаш, из хӀама юртара арадаха мишта дезаш хетар? ЦӀи тӀатеха, закат-м юртара арадаккха йиш яц, заката хьакъ бола нах цу юрта болча хана. СагӀа саго ший луш хилча миччахьа дале а. Цхьабакъда, цӀи тӀатеха укх юрта аьнна, шийга хьаденна хӀама дий, вакил мара вац из, цун хӀама дац из. Цун дац, дий? Ший безам болаш дӀадала йиш йолаш вац из. Юртарча мискача наха цӀи тӀатеха цунга хьаденна дале, цу юртарча мискача нахага дӀакхачийта деза цо из, царех цхьа саг цо дӀа ца кхоачийташ, ший бехках кӀал а вите, из вакалат, цун тидала хӀама хоатт цунга Дала. Цу юртара мискача наха аьнна, цӀи тӀатеха цунна из хьаденна дале, цу юртара арадаккха йиш яц, мискача нахага дӀа ца луш, миска боацачарна кхычарна дала йиш яц. Бовзаш бале, бовзаш беце. ХӀана аьлча вакил мара вац хьо, хьайна тидала хӀама кхоачашде мара вац хьо. Хьона тидалар фуд? Юртара мискача нахага дӀакхоачашде. Из хьо дӀакхачийта декхар ва, ди хьайна ца тиллой, Даьла, сона кхоачалургдац, са аьттув хургбац, хьавала веза. Хьа ца эцаш. Хьай кӀал этта вале, хьаийца дале, юртара мискача нахага дӀакхачийта деза. Дика да, Исмаил, Даьла раьза хилва. Исмаил, укх передачага дукха белгалдаьхад тхо, иман дола нах бусалба вежарий ба яхаш. ХӀанз цхьа хаттар да, Исмаил, хӀанз бусалба нах шоайла гоама хила мишта йоагӀа вирдаш къувсаш? Вирдаш къийса а, тайпаш къийса а, башха дац, моллагӀа хӀама къийса а, бусалба нах шоайла гоама хила йиш яц. Бусалба нах шоайла эгӀа йиш яц. Дала Къуръан тӀа, أستعيذ بالله, вежарий хила, цхьаъаш хила, вӀаший дезаш хила, Даьла духьа дезаш хила, шо вӀаший дезаш хуле, вӀаший вежарий хуле, чӀоагӀа хургда шо, цхьаъаш хургда шо, шо къоастадале, хӀама уйла барт бе шун бохе, дайлургда шо, эшалургда шо. Юстара баьннача Ӏулах катох берзо, из санна да из. Цудухьа бусалба нах эгӀа бокъо яц. Цхьаккха бахьан дац бусалба нах шоайла эгӀар. Саго саг вийча хьакъ доацаш, бокъо йоацаш саг вийча, тӀаккха тӀехьа бусалба воша оал цох. Дала Къуръан тӀа йоах: тӀаккха тӀехьа бусалба воша ва из. Бокъо йоацаш, ве бокъо йоацаш, Дала наӀалт аьнна, Дала эгӀазвахав хьона, Дала жожагӀате вахийтаргва хьо яхаш, лоӀаме волаш цо бусалба саг вийча, хӀаьта бусалба воша ва из, Дала цох. Из Дала бусалба воша чӀоагӀа да юкъе делахь. Цудухьа эгӀар харцахьа да, моллагӀа бахьанаш тӀехьа эгӀе. Бокъо яц эгӀа. Бокъо яц гоама хила. Вирдаш нах эгӀабеш дац, вирдаш нах гарга боалабеш да. Вирдаш саг Даьла гарга воалавеш да. Вирд Ӏа дукхагӀа мел доах, Даьла хьехор да из Ӏа хьайна тӀаийца. Хьо Далла гарга дукхагӀа мел вода, Даьла везар хьогахьа дале, хьона бусалба нах дукха безаргба. Цу вирдо хьо Даьла везаргахьа сов мел воаккха, бусалба нах дукха безаш хила веза хьо. Даьла везаргахьа хьо сов ца вале, тӀаккха бусалба нах дукха безаш хургвац. Вирдагахьа, вирд дукхагӀа мел доаккх, дукхагӀа Даьла хьехор хьогахьа мел да, бусалба нах безаш хургва саг. Ана, из вирдашта гӀолла даьнна эгӀар дац из. Аз кхы меттел вале, ший личный амбицеш хургья цхьаннена. Ший-ший аз я, со я, курал я, мотт дийта хетар леладар, доаккхал леладар, уж ма хӀамаш хургда из. Вирдаш нах эгӀабац, вирдаш нах барт кхувлаш хиннад массахана. Исмаил, хӀанз сага зулам деш, масала, сага зулам даьд, тӀаккха сага шийна зулам хьадеш тӀехьагӀа цу сагага йоах: «КъинтӀера вала веза со». Саг, Исмаил, цу сага къинтӀера ца вала мишта да оал? ШариӀатагахьа доазонаш долаш ма дий къинтӀера ца вала бокъо йолаш да цхьадараш, хьайна даь хӀама юха цӀа а даь йиш йолаш. Хьайна даь долаш дола хӀама, Ӏа юха чӀир леха йиш йолаш да цхьадола хӀамаш. Цхьадола хӀамаш да Ӏа чӀир леха йиш йоацаш. Уж дерригаш хьа чӀир леха йиш яле, чӀир леха йиш йиций, царна массарна лакхагӀа да саг къинтӀера валар. ХӀана аьлча, Дала къематдийнахьа са лоалахой бола нах тӀабувла аргда йоах Дала. ТӀаккха цигача хьа лоалахо хила тоам бар мел ва, Веза Даьла, аьнна хаьттача, Даьла духьа къинтӀера вийна нах, Даьла духьа цӀий дита нах. Из шоай, из Ӏазап, из чӀир ший юхалеха низ кхоаччашехь, Даьла ший духьа къинтӀера вийна нах, из са лоалахой хургба йоах Дала къематдийнахьа. Лоалахо яхар гаргагӀа вар ва яхар да-кх из, деций? Иззал деза да къинтӀера валар. Ший чӀир леха бокъо йолаш, къинтӀера ца вала бокъо йолаш, шариӀато ший доазув долаш дале, из къинтӀера ваьнна вац аьнна, хӀана ваьнна вац аларгдац цунна, къа да ала йиш яц, но къинтӀера валар дезагӀа да. КъинтӀера вала чӀир леха бокъо а йоацаш, шариӀатагахьа доазув моттиг а йоацаш, къинтӀера ца воалаш вагӀар из харцахьа да тӀаккха. Бокъо яц хьа тӀаккха къинтӀера ца воалаш вагӀа. Иштта моттиг я цига. А къинтӀера валар масса долча хӀамал лакхагӀа да. Из лакха. Дера, Исмаил, ер хаттар бадаьча, укх передачага дукха белгалдаьха да ер хаттар. ХӀанз хетар, маьре-сесаг къаьстача ара, зӀамига кегий бераш, уж хьаниз ха дезаш хетар. Маьре-сесаг къаьстача кегий бераш ворхӀ шу даланза дале, мумаййиз оал цох, кхетамца кхачанза. Ший хӀама къоастам бе хала йола ха я-кх из. ВорхӀ шу даланза дале бераш, нанас со маьре гӀоргьяц, со акхарга хьожаргья, акхарна гӀулакх дергда яхе, ворхӀ шу даллалца наьнаца дезалхо къоаставе йиш яц. ХӀана аьлча Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, нанне дезалхочоа юкъе юкъ къоастаяь саг, къематдийнахьа цуннеи цун дукха берашеи наха юкъе Дала юкъ къоастаргья йоах. ВорхӀ шу даллалца наьнаца бераш юкъ къоаставе йиш яц, нана, со хьожаргья, аз акхарна Ӏунал дергда, аз лелабергба яхе. ВорхӀ шу кхаьчаре, тӀаккха берашка дӀахотта деза тӀаккха да-нана. Цхьатарра дӀаюстар да яхе, даьгара хьагвоацаш, наьнагахьара воацаш, цу берашта хийра вола саг дӀатӀавахе, даьца хургда хьо, наьнаца хургда хьо хатта деза. ТӀаккха 15 шу кхаччалца цу дезалхочо харжача хила деза тӀаккха. Пхийттара баьлча, шоай тайпа долча, шоай да волча баха лоӀам ба цар, а тхона тхоай наьнаца а да ала бокъо я цар. Но кхалбер, кхалсаг ший тайпа долча хила еза. Тайп долчун маьре яха еза, доал де долча хила еза, маӀа бер пхийттара ваьлча. Вар ший да волча хургва, вай дӀахо цунна низагӀа хьадала моттиг яц. Иштта моттиг яц. ХӀанз, Исмаил, цхьацца юкъа моттигаш хул-кх, масала, маьрсеца къаьстача хул, а наьна царна деза вусвуси. ТӀаккха цу мо моттиге вай Ӏакъикъа деш хилча, Исмаил, цунна де деза ма ва тӀаккха. Даи нанеи къаьстадар яхаш, даи нанеи цхьана дахача хана, даи нанеи къаьста дахача хана, башха дац, даь хьакъ дий, дезала тӀера дӀадалац. Дас цу дезала дӀадала дезаш дола хьакъ тӀера далац цунна, нанас цу дезала дала деза хьакъ тӀера далац, уж къаьстабар яхаш. Уж цхьана бахача хана хинна долаш дола хьакъаш, цу дас цу дезала дӀалотта дезар, цу нанас цу дезала дӀалотта дезар, уж шиъ къаьстачул тӀехьагӀа лотта деза. Ӏакъда дар даьна суннат дий, къаьста бале а дас де деза. НапагӀа лоаттадар даьна важиб дий, хала да доацаш, къаьста бале а напагӀа лоаттадаь да ва. Царна дийша де дезар, царна напагӀа лотта дезар, царна болх Ӏомабезар, цар даь долаш дола зулам кӀал отта везар, цу бераша наьха хӀама йоаяьле, наха зе даь дале, царна Ӏилма Ӏомадар, царна бусалба дин Ӏомадар, царна ламаз Ӏомадар, дунен Ӏилма дешадар, уж кхабар, уж делабар, ишколе бахийтар, дарба дар, больнице бигар, молха эцар, цӀенбар, цӀенвеш йола хӀама, сапа, хьайла, из луба, моллагӀа массадола хӀама даьна тӀа да из. Из йитаяр аьнна, кхалсаг, маьрсеца къаьстадар аьнна, даь хьакъаш цу дезала дӀадала дезаш да, даьна тӀера доалаш дац. Цу даьна, из цхьана бахача хана дас мел де дезаш дола цу дезала хӀама, къаьстача цу дезала хьаде дезаш ва из. Сесаг вац, къаьстачул тӀехьагӀа цун сесаг яц, дезала хьаде дезаш ва из. Исмаил, хӀанз нагахьа санна маьрсеца къаьстаб, Ӏакъикъа де тугаш вац мар, масала, ший дезал хулча. Цу мо моттиге цун дезал хулча нанас хьадийшача дезала тӀера. Суннат хӀама да из, дой ца дой, дас де ца туге, даь хьакъ да из, хьадийшалда из нанас. Дийшалда из? Хьадийшалда. ТӀаккха хетта, Исмаил, кхы а хӀанз керда бер хул, зӀамига бер. Цу бера кхоачашдеш дола суннаташ белгалдаккха тхона мала-мала да? Бер дунен чу даларца хьалхара суннат да цу бера лергача, аьтта лергача ламаза кхайкар, эггара хьалха цунна дӀахозаш дола хӀама Даьла хьехар хургдолаш, аьрда лергача къамат дар, юха аьтта лергахьа ваьнна, цкъа аьнна, кхозза аьнна доагӀа, «إنا أنزلناه» яха сурат цо дийшача, зина никъ тӀа хургдац аьнна бер. ТӀаккха цхьачар из хьадешшехь де йоах, цун хоза долаш. Цхьачар, цхьаболча Ӏаламнаха, ворхӀлагӀча дийнахьа мара из хазар хьаделац цу берий. ВорхӀлагӀча дийнахьа мара из хазар хьаделац, цун хӀама хозаш хилац из бер. ВорхӀлагӀча дийнахьа да из йоах. Тахан хьадешшехь аьттув боацаш болаш ма хулий, хьадешшехь аьттув ца хуле, ворхӀлагӀча дийнахьа цун аьтта лергача ламаза кхайка, аьрда лергача къамат даь, аьтта лергача «إنا أنزلناه» юха дийша а дийша, цул тӀехьагӀа цӀи тиллар, цу дийнахьа цун Ӏакъикъат дар, цу дийнахьа цун корта башар, из корта баьша а баьша, цун мос эза а эза, цу мосе дозал, боарам дото дале, дошув дале, сагӀийна далар. Иштта цун хьалхара долаш дола суннаташ. Бера тӀа де дезаш да. Бера. Дийна, Исмаил, дера, Исмаил, дӀахо вайга хьадийта хаттар да. Исмаил, хӀанз вай мехкара нах вӀашагӀкхийтте, вай мехка цхьацца ваӀад жух яций, наха юкъе хала дола хӀамаш Ӏодохаш. ТӀаккха хӀанз хетар, мохко хьаяь ваӀад, цу ваӀада дош ца хеташ я, хьадена хаттар да иштта, цу ваӀада дош ца хеташ я, ваӀад юхае мишта я наха? Деррига дин, массадола ер ислам, бусалба дин дий, бусалба нах вӀаший гулбеш да. Цхьаккха метте со бакъ ва, шо дерригаш харцахьа да аьнна, юстара ваьнна саг Ӏахар нийса дац. Цхьаккха дингахьа хинна дац, къаьстта бусалба дингахьа дац. Берригаш харц болаш, хьо цхьаккха бакъ волаш хила йиш яц. ХӀана аьлча Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, дукха тоабаш яьлча, нах къестабаьлча, фу дергда оаха аьлча, дукхагӀа бола нах шийна тӀехь бола хӀама дий, из леладелаш, аьнна. ХӀана аьлча са уммато, дерригача уммато харцонна тӀа барт бергбац, аьнна. Хьа мехка мел вагӀачо барт а баь, ер хӀама иштта бакъахьа хургда-кх, ер иштта хӀама нийса хургда-кх, аьнна, чӀоагӀо йича, со цу чӀоагӀонца вац, со се ва, шо шо да яхар вий, из харцахьа ва. Из нийса вац. Юстара вола саг ва из. Юстара вола саг берзо вахьа ва, берзо вахьара атта ва шо, аьнна, Пайхамара масал оттаяьй. Масал оттаяьй цо из. ХӀана аьлча юстара волар шайтӀа хьогва. Юстара волар кегалургва. Тувлалара гаргагӀа ва из. Наха барт а баь, наха, масса болча наха, дукхагӀболча наха Ӏадал дилла, ер хӀама нийса хургда-кх аьнна Ӏадат даь долаш дола хӀама дий, из Ӏурф оал цох. Ӏурф, Дала Къуръан тӀа, أستعيذ بالله, وأمر بالعرف, Ӏурфаца амар делахь царга, аьнна, Къуръан тӀа аят доагӀа. Ӏурф тахан башха дац-кх цхьанца, укх дунен тӀа латт-кх правила дорожного движения, латтаций? Машен мишта лала еза, мишта лаьлча, из Ӏурф да. Наха барт баь Ӏадала хӀама да из. Цу барт баьча хӀаман тӀара хьо ваьларе, харцахьа ва хьо. ШариӀатага хьарам хӀама ду Ӏа. Ӏурфо саца яхача метте хьо соций, хьо дехьавале, доазон дехьаваьнна хьо, къа хул хьона. Красный Ӏа дехьавале, къа хул хьона. Масала, чу ма озаяча харцахьа чу озе, укх боарам машен тӀехьа ма яккхалахь, масса ма лалавале, къа ду Ӏа. Хьарам хӀама ду Ӏа. Из санна да берригача наха барт баь Ӏадала долаш дола хӀама, Ӏадат хинна дӀаэтта хӀама. Со цунца вац, аз из леладергдац, е кхыдар леладергда, цунна дехьавугаргва яхар, из харцахьа да. Исмаил, ер хетар, даь-нана хетар. ХӀанз укхо йоах, Исмаила, воӀ веннав со, йоах, воӀ дӀаваьннав, йоах. ТӀаккха из воӀ венначул тӀехьагӀа цун сесаг харц наькъа да, йоах, цун сесаг. Цун биса дезал ба, йоах. ТӀаккха цу веннача воӀа йиса цхьа квартира я, йоах. ХӀанз из квартира цу дезала дӀаяла мегаргдий, йоах, цун нанна оала дакъа тӀаоалаш хет, йоах. Цу дезала нанеи царна. Сага Дала Къуръан тӀа, أستعيذ بالله, шоана, йоах Дала, дезал дукхагӀа пайда бергба-кх сона аьле, саго дезала васкет де хӀама дита, йоах, белха тӀехьленгахьа да-нана накъадоалаш хул, йоах. Даллахь, да-нана дукхагӀа накъадаргда ма дий сона аьле, васкет де саго цунна хӀама дита, йоах, белха тӀехьленгахьа дезал накъабоалаш хул. Цудухьа из сага дегӀа безам теркал ца беш, Дала ший закон Ӏооттадаьд. Саг венначул тӀехьагӀа цун боахам мишта бекъа беза, цун хӀама мишта декъа деза. Из саг во вар аьнна, из саг харцахьа лелаш вар аьнна, из саг нийса вар аьнна башха дац. Цун цӀен-да веннавий, дезал бисаб. Уж дезал нанас лелабой, ца лелабой. Царца хьожаш яле, хьожаш йийце. Царца яхаш яле, йийце. Башха дац. Дезал даь-нана йолча бисаб бале, цу веннача сага хӀама шарӀ де деза. Цунна дола мел хинна дола хӀама мах а оттабе, шарӀ де деза. Цу венначун дезал бале, цу кхелха сесага, цун хиннача сесага бархӀлагӀа дакъа доагӀа. Цунна дола мел хиннача хӀамах. Из во яле а доагӀа, дика яле а доагӀа, дезалга хьожаш яле а доагӀа, хьожаш йийце а доагӀа. Цунна Дала оттадаь хӀама да из. Цудухьа цунна бархӀлагӀа дакъа дӀакъоастаде деза, дӀахо дар цу дезала да из. Цо ший къинтӀера яьнна, сона сайна доагӀаш дакъа, со къинтӀера яьле, сона дезац оале, ше ма дий, дӀахо цунна дӀадоагӀар бархӀлагӀа дакъа да. БархӀлагӀа дакъа цунна да из? Да. Исмаил, хӀанз хаттар да укхаза хьадена, нагахьа санна цхьацца моттигаш хул-кх, юрташка хул-кх дукха хӀама, валлахӀи, саг дӀа ца хьожаш, коара доахан хьаахийца, йоах, ара улица доахан лелаш хул, йоах. Уж доахан наьха коа чу дул, йоах. Наьха коа чу а дале, дӀаенна гаьна из хӀама доаду-кх цар. Из мишта шарт да, дин ора, саг дӀа ца хьажа цар доаханга? Ӏо тӀехьа воацаш доахан, Ӏо тӀехьа воацаш доахан дӀахецар дий, из харцахьа лоархӀ шариӀатага. Къа долаш лоархӀ. Ӏо тӀехьа воацаш, масала, хӀанз чура баьккха цӀагӀара етт бигабий хьа, бежан дигад-кх хьа. ДиълагӀа дакъа динар, цхьа грамм дошугарг хӀама да-кх из. Мах болаш дола хӀама хьалоацдича, из къу гучаваьлча, шариӀато хьа а лаьце, гударгин кулг а даь, дика дийхе, аьтта кулг даккха, йоах цунна. Ӏу тӀехьа воацаш дӀахийца бежан дий, из бежан цу къуно дӀадугий, из хьа а лаьцача, цун кулг доаккхаргдац, йоах жайно. ХӀана? Лорадеш дац из. Лорадеш доацача метте дигад цо из. Иззал кулг даккхац цун тӀехьа. Ӏу тӀехьа воацаш лелаш дола бежан хьа а лаьца, цо лоацаш дӀадигача, тӀехьа из гучаваьлча бежан такха деза цунна, но цо из дӀахьаргдий, кулг даккхац цун. ХӀана аьлча Ӏу тӀехьа воацаш бежан дӀахецар харцахьа да. Ӏу тӀехьа воацаш бежан Ӏа дӀа а хийца, цу бежано деш дола зулам, дийнахьа даь зулам даьга такхадац шариӀатаца, но къа хургдац цунах. Цох наьха коа чу а даьнна, наьха буц а яь, цо хьаяьккха шура хьарам я хьона. А тӀарикъата белхах, устаза белхах, наьха коа даьржа хьайба, дакъа хьалха урс хьакха пайда бац аьнна, устаза рагӀда мегаргдац аьнна. ТӀаккха чӀоагӀа харцахьа да из. Маша, цо хьайоаккхаш дола маша, тӀоа, кӀолд, наьха чу а бена, наьха коа, наьха беша, наьха дола хӀама баьржа-баьржа чу а бена, цо хьадаьккха маша цӀендац хьона тӀаккха. Цудухьа наха зулам деш, хьайба дӀахецар хьарам да. Из токхаш дийце, дийнахьа цо хьайбо даь зулам, но къа хулаш да из даьна. Ӏу тӀехьа воацаш даар хийцац цо из, цун хьайбо деш дола зуламаш, къа хулаш да цунна. Цудухьа къа хул, харц да, е Ӏу а волаш дӀахеца деза доахан, е ший цӀагӀа чу соцаде деза. Ӏу тӀехьа волаш Ӏунга дӀадала деза доахан, е Ӏу а воацаш дале, даар ца хецаш, ший цӀагӀа чу соцаде деза. Е шийца цоннел, меттигел карт йолаш, ший цончо дӀачудехкаш, ший меттел леладе деза доахан. Исмаил, хӀанз цхьацца кхы а хӀама вайцига цхьацца мотт нийслу-кх, дийнахьа бежан хьаалгӀийце наькъа тӀа. Машен дӀатӀакхийтте лазде, цхьайолча моттиге бежан дале дӀадоал. Цу мо моттиге бежан такха дезар дӀатӀатехар хул-кх машен? Ну да, дийнахьа бежано даь зулам дий, из хьайба долаш даьр, бежан даьга такха дац. Значит, дийнахьа хӀаман да вий, цунга ший хӀама лораде йоах бежанах. Кха дий хьа хьай кхаьнна карте йоах. Ков дий хьа хьай ков дӀакъовла йоах. А да ше цу тӀа а волаш, ма говр хийла из, е хьо цу бежана тӀехьаваьнна хьо воагӀа а воагӀаш, хьо уллув а волаш, цу бежано зулам дой, тӀаккха хьога токхийт. Дийнахьа. Ший да уллув а волаш цо из дой, тӀаккха токхийт. Значит, а вешта да уллув а воацаш, дийнахьа даь хӀама хьайбо зулам дий, из токхаш дац. Машен дӀатӀатеха чу такха деза. Дийнахьа цо бежан дой. Ший да уллув воацаш вале, цу дас хьатӀахийца цу наькъа тӀа, уллув а волаш хьатӀахаьхка. Бежан цу машена хьатӀатеха дале, тӀаккха ше да, наьха машен токхаргья цо. Ди, бийса къоастам. Башха дац. Башха дац, дий? Дац. Исмаил, хӀанз хетар хаттар, кӀаьда игрушка, мягкая игрушка йоаккхаш, из кӀаьда игрушка цӀагӀа лелае мишта яхаш хаттар? Да, кукла оал вай цох. Из кхалсаг бера шийна бер леладе Ӏомалургйолаш. Из мо цхьа бера цӀагӀа бер хӀаман Ӏомадеш, цхьа лаьтта лелаеш, беро ловзар деш, из хӀама, из хьанал йолаш я. Мегаш я из. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, кукла мо хӀама Ӏайшата тийнай аьнна, доагӀа, лайстай аьнна. А дукха ахчаш телаш, 500 тума, 600 тума, плюшевый цхьа хӀама яьккхац яхаш, магӀа йоахаш, да, лакхе шемнеркаш оттаеш, е са талисман да яхаш, гӀовгӀа а ехкаш, е соца меттиге улл яхаш, Ӏа а ехкаш, из харцахьа да чӀоагӀа. Из хьалъоттаеш, да, жӀайгашта, жӀайга сурташ ура оттаер, сурташ дехкаш дола хӀама дий, цох тара да из. ЦӀагӀа дий, да оттаеш, лакха доахаш, гӀайбашта лакхе оттаеш, диванта лакхе оттаеш, геттара, е са талисман да, е фуннагӀа кхаьча сона дукха езаш, е йоккхий сагал лакха а йолаш, дукха ахчаш доахаш. Уж мо хӀамаш лелаяр из харцахьа да. Из нийса дац. Нахьи даьча хӀамах сурташ оттаеш, сурташ хьалдехкача сага хьукам хургва тӀаккха. Къахетам малейк чудоагӀаргдац цу чу. А бераш ловзаеш, ца куш кале, бераш дӀа-хьа кхувсаш, кхалберо шийна дӀа ноанал Ӏомадеш, йоккхагӀча бераш леладе, ноанал Ӏомадеш, кукла оал вай, цу моча хӀама уж лелаяь, новкъа долаш дац уж. Исмаил, хӀанз цхьа хаттар да, хӀанз саг вужа вола комната, цу комнате бусалба йоазув, картинка хьалтохар е цу комнате Къуръан Ӏодилла мишта яхаш хаттар? Пена хьалтоха а мегаргда, Ӏодилла а мегаргда, цхьа дай даь доацача хана, лакхача метте, айеннача метте, лохе ца дехкаш, кугашта кӀал санна нийслу долча беса ца дехкаш, лакхача метте пена лакхе хьалтехад аьнна новкъа дац. Къуръан лакха леладаьд аьнна, тӀоаргаташ доалаш дӀаоттадаьд аьнна новкъа дац. Вижа уллий, вижа ца уллий, башха дац. Новкъа дац, дий? ЦӀагӀа новкъа долаш дац. ДӀа арахьа моттиг, саг лувча моттиг, хьаммам оал цох, цу меш метте бокъо яц, кхыдолча метте цӀагӀанашка могадеш да, бокъо йолаш да. Дили Исмаил, Даьла раьза хилва, Исмаил, дӀахо хьадийта хаттар да, ер хаттар даь-сесага, хӀанз саг, сесаг дӀаяьлча шоллагӀа саг йоагӀа-кх бӀаь саго. ХӀанз цу даь-сесага хет цо, сай маьр-дезал царна геттара чӀоагӀа дика я йоах цо. Сай дезал санна уж лелабу аз, царга хьожаргья со йоах, царна дезаш дола декхар хӀама кхоачашду аз йоах цо. Бакъда йоах, хӀаьта а сона духьал бар йоах, шийца царна чӀоагӀа мо ба йоах уж. Уж дезал бий, дина оагӀорахьа хӀанз цар леладер мишта я йоах кхалсаго. Шийца мо хилар, шийца из дола дика йолаш царца. Даь-сесага хьукам мишта да аьлча, да саг йоалаяь, даь-сесаг хинна яьлча, цу дезалхочоа, маӀачоа кулг кхийтача ламаз карадоалаш яц. Цу шоай наьна напагӀа лоаттадеш хиннабий уж, иштта цу даь-сесага напагӀа лоаттаяр парз долаш да дезала. Значит, даьна хьашт кхоачашде хьаена саг я, цхьана цу даьна из саг йоалаяр парз да дезала. Из да хьашт долаш вале, цу кхалсага саг йоалаергья, цу даьна саг йоалаяр иӀфаф оал цох, иӀфафул аби оал цох. Кхалдезалхочоа, маӀадезалхочоа парз долаш да цу шоай даьна иӀфаф дар, цу даьна саг йоалаяр. Из саг йоалаяр парз долаш санна, цунна напагӀа латтар парз да. НапагӀа латташ санна, цунца дика хилар, хӀана аьлча хьай даьца лерхӀам Ӏа бой, хьай даьца яхаш йолча кхалсага лерхӀам бе беза тӀаккха. Хьай даьна беш бола лерхӀам ба-кх Ӏа цунца дӀахьокхар. Хьай да лахарга хьежжа, даь-сесаг лохаргья-кх Ӏа. Мел из хьоца мо яле, мел из хьоца дика еце, хьай даьца болаш болча лерхӀама цунца гӀулакх тохаде йиш яц саго. Даь хьашт кхоачашде, хьа хьашт цо цӀаккха кхоачаш ца дой, цо даь хьашт кхоачашде аьнна, из даь хьашт кхоачашдеш яле, цунца царна дика хила веза. Пхийттара дезалхо къаьстта берашка ала хӀама чу да бер, харцахьа хул, аьрдахьа хул. Хьаькъал чу долаш, ше фу леладу ховш вола саго, даьца лерхӀам беш вола саго, ший даь-сесагца лерхӀам бергба хьона. Ший нана мо, ший нана мо лерхӀам бергба хьона. Дукха моттигаш, да дӀаваьнначул тӀехьагӀа, юха цӀа а ца йохийташ, шоай нана мо, маьр-къонгаш лелаеш, маьр-дезала саг лелаеш, дукха моттигаш, значит, шоай даьца баь лерхӀам ба цар из. Шоай даьца леладаь гӀулакх да цар из. Харцахьа да, цунца гӀулакх тохадар харцахьа да, цунца эздел воацаш хилар харцахьа да. Наьна кулг метта а этта, кулг кхийтача ламаз дохаш йоаца кхалсаг я из. ИсмаӀ, дӀахо вайга хьадайта хаттар да, хӀанз, ИсмаӀ, саг дунен чу вахача, йоах, саг хьарам хӀама леладеш хиннав, хьарам хӀама дохка-дохкаш цунца базаш хиннав саг. ТӀаккха саг венна-венна, саг дӀаваьлча, цун рузкъа тӀера сагӀа дала мишта йоах, из наха цун тӀера сагӀа даа мишта деш хет? Хьарам рузкъа сагӀийна дӀадалча маьл хургбац цох аьнна хьадис ма доагӀий цунгахь Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. СагӀа хургдац цох. Наха даар яхар, из хьона белггала хьона Ӏооттадеш дола шу, хьона хьалуш дола хӀама хьарам долга хьона хой, из даа а йиш яц, из хьаэца а йиш яц, хьо цунца дохкар леладе воале, цу рузкъах хьона белггала ха а ховш хьарам рузкъа дале из, Ӏа цунга хӀама ехкача цо хьалургдар хьона хьарам рузкъа дале, из а бокъо яц, леладе йиш йолаш дац. А белггала хьона дийце, да хӀама леладаьд йоах, е хӀама леладеш хиннав, из а да, кхыдола рузкъа да цунга, кхыдар хила йиш йолаш да, из мо моттиг яле, тӀаккха бокъо я, даа бокъо я, хьаэца бокъо я. БокъойӀий из? Шубхьат оал цох, белггала хьона доацаш дар дий, бокъо йолаш да из. А белггала хой, хьаэцар хьарам да. Хадда. А вешта хьарам рузкъах Ӏа сагӀа денна аьнна цох ял хургьяц. Маьл хургбац цох. ИсмаӀ, дӀахо вайга хьадайта хаттар да, хӀанз, ер чӀоагӀа белгалдаьккха да хаттар. ХӀанз листок да, Къуръан аят ӀотӀаяздаь йоах. Из листок коа йоагаяр мишта йоах, цу коа беркат чудахьа долаш? ДӀа ца кхосса, когаш кӀал ца яхийта, йоагаяь дӀаяккхар дика да. Беркат Къуръан аят доагадаьд аьнна чудагӀац, беркат бусалба наха дахь, Къуръан дешаро дахь, цӀеношка беркат, цу чу Даьла хьехаро дахь, Даьла хьехо нах чу ахаро, Къуръан дешаш болча нах чу ахаро, Ӏайха хьай дезалга Ӏа Къуръан дешийтаро, цӀагӀа хьай ламаз жамаӀат лоаттадаро, цо дахь цӀагӀа беркат чу. Фусам-дай, бусалба хьаьша да чувар. Хьаьша ший рузкъа дахьаш хьа а воагӀа хьона, шортта хьа къинош ийце вода хьона. Из да хьона беркат. Къуръан аят доагадаь Ӏа, лист йоагаярах беркат чудахьаш хӀама дац цох. Беркат бусалба наха хьачукхухь беркат. Къуръан доагадаь, когаш кӀал ца дахийта дӀадаьккхача, дӀадаккхар хургда-кх цох. Передаче лаьрхӀа ха чакхъяьлар, ИсмаӀ, хаттараш бадараш дисар вай дукха. ХьадоагӀача передаче Дала аьннадале белгалдоаккхаргда оаха. ИсмаӀ, укхаза хьаварах, бусалба наха хьадайтача хаттарашта жоп даларах, бусалба наха хаттарашта хьехам барах, ИсмаӀ, хьона Даьла раьза хилва. Вай мел йолча хӀаман Дала ший беркат долда хьона. Бусалба наха Дала кхетам беча волва ИсмаӀ. Даьла раьза хилва. Аз вай хьежархошта белгалдоаккхаргда, вай студе телефон номер я: 8 964 057 99 88. Цу телефона хьа а тоха, йоазонца ший хаттар хьа а дайта. Вай низ ма кхоачча хаттарашта жоп луш хьожаргда тхо. Къахетамча АллахӀа барт цхьа болба вай, дикача хӀаман тӀа Дала иман, товфикъ лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.